Insáf soler né nosoler? Cúnani soler né nosoler? Óu musolmanor jomát, zuúne añárlla bóli kuthi kuthi thiañ hóros gorí, miliyon miliyon thiañ hóros gorí, zuúne añárar báiyo no, zuúne añárare nodeké, zuúne añára yó nodekí, aijja añára zulum háiyi de tolla, añárar fokké ói zuúne insáf sar. Aijja aññí oddúnottún Allar hañsé fuañitta uçí, unolla dua gorá nofoittó né? Ózai. Keén óze? Allah, cóitane bóle uggúa alemoré zeddúr dhora, 1000 abetore eddúr nodhora. Subhánallah. Cóitane zaiyóre hoódde, cíto banno dos, ecráko banno dos, awabin fori notoros, abbar zuhuror nomás, zuhuror gin céc gorí notoros, asóror nomás, mogoribor nomás fori céc nogoros, abbar awabinot tíajos goi 2.5 gónda, 24 gónda. Edin ham gorór, zalla gorór, te toré honódin obónda. Tottú kissú laibó né? Tui keén asós fusár loiyé né? Cóitane hoilla faám de deikkó né? Eén hoiyóre ar ibá hoódde noó ki? Cítor mazé manúic gúmottún uçé, e thaimot foijjonto aññí uçíyoré, uzu banai mosollat tíaizargói, Allah to honódin añár hóbor noloó, azi óite nouththúm leçattú. Eén hoói hombol zafai gúm zariyé bóle. Allah pake ferestá difeçái hoódde, óu falana, Allah Robbul Alamin tor fottí sekene sekene hóbor loiyé. Subhánallah, ebbar hoói baade abbar hoóibolla mouka faiyó de, Allah foóila gua zuab diyé de tolla. Zedin ham goijjós ín Allah beggín kobul goijjé de, toré abar Allar dorbarot házir óibolla ki diyé de? Toufik diyé de. Tui Allar lói enká guccá ói zargói, Allah toré fottí ororot ki diyé? Zuab diyé. Subhánallah. Yá yó mar muhútaram buzurgá dustó, onorá Kuran hádisore muhábbot gorón de yátolla Allah barbar diya bad de, tóile agor gín onorár amol kobul óiye de tolla. Subhánallah. Eilla Kuranor mujlis zeto, eto Allah beggúnoré kodor goríbolla toufik dan gorúk. Fariyum de, incáallah. Añára fottí ezzonor ekkán target, keén goillé añára duniyair mazé cánti gán faiyum? Keén goillé añára sófol ói faijjum, kamiyab ói faijjum? Hás gorí añára zedún Ruáingga musúlman así, añárar dillán bicí cóñço. Keén? Hoçé zaile añára zibonnán cánti goríyoré, bou fua loiyóre, nati futi loiyóre cánti gorí, amonor sáñte añára zindigigán gorí faijjum? Fottí ezzonor dilot e sinta asé né nái ze? Asé. Kiyá? Duniyair mazé eén honó koum nái, zat nái, zuúnottú dec nái de eén honó zat nái, koum nái. Mogor añára zará Ruáingga musúlman así, kissú Bangladecór zominot táki goi, kissú Hindustanot, kissú Malécia, kissú Yurufot, kissú Sóudi Arobor zominot. Onorá fottí ezzone hóbor loisó, ítara ki cántit asé náki ocántit asé? Ocántit noó né ze? Sóudi Arobot giyé dé uno buijjé dé, añára amonor sáñte zindigi gorí fariyum, dui sairtala biyakkúne baindíl. Yá asé né bekkín báñgi diyé? Báñgi di félaiye. Bou fua félaiyoré, maa baf sári Malécia zominot doriya asúri asúri zai baade, ziyólhanat fori táikke dé házar házar asé né nái ze? Asé. Tóile añár muhútaram buzurgú dustó, fottí ezzone nizor decóttun acá félai di, hoçé zaile cánti faiyum dé, cántigan tuaibólla kissú doriya zaf der, kissú Iurófot zaibólla sinta báfona gorér, ekmattoró cántigan tuaibólla, en noó né ze? Mogor añár muhútaram buzurgú dustó, Allah ki Iurófot zaile cánti raikké? Allah cánti hoçé raikké Allah dahái dir. Allah pake zeçé cánti raikké, éçe zodi añára cánti no tuaidde óile, zeçé cánti no raké éçe cánti tuaile, honódin cánti faiyum né? No faiyum. Tóile cánti raikké hoçé Allah? Allah Robbul Alomine formar, من عمل صالحا من ذكر أو أنثى. Allah Robbul Alomine formadde, ó musolmanor jomaat ól, ze honó uggwá muúmen maiyafua morotfua zodi duniyair máze zodi nek amol goijjó dé óile, bála amol goijjó dé óile, Allah formadde tuáñrattún Iurófot zaa no foribó, fosímor decór máze zaa no foribó. Tuáñra zodi duniyair máze nek amol goró dé óile, bála zodi amol goró dé óile, Allah formadde hayatan toiba. Allah Robbul Alomine formadde, ze honó uggwá muúmen maiyafua morotfua zodi iman anonor baade duniyair máze zodi nek amol goró dé óile, Allah pake formadde hayatan toiba. Allah hoódde añí en ekkán zindigi boccíc goríyum, ziyánore hayate toiyaba buli hoó. Hayate toiyaba hoóde mufassirin hozorate bout dhoilla tofsir goijjé. Baáz mufassirin hozorate formadde, duniyair máze zodi nek amol goró dé óile, Allah Robbul Alomin duniyair máze zetodin táiba, etodin bóle Robbul Alomin halali rizuk háibolla bebosta gorí dibo. Halali rizukor ki gorí dibo ze? Ki amol goille? Nek amol goille. Allah hoódde halali rizukor, halali ekkán jobor, halali ekkán sórir, halali ekkán beksar. Allah formadde, ó musolmanor jomaat, tuáñra zodi iman anonor baade duniyair máze zodi nek amol goró dé óile, tuáñrattú Iurófot zaa no foribó. Ze decór máze asó, dec yíanor máze táki halali rizukor añí bebosta gorí diyum. Ek nomboror máze corot iman ana foribó. Ki ana foribó ze? Duniyair máze iman hoóde yián boro dami jinis. Iman no aniyóre duniyair máze zedin nek amol goríba goró, e nek amol loi jonnotot zai faribó né? No faribó ze. Iman zodi ainno de óile, Allah Rabbul Alamin formadde, iman anonor baade nek amol gorodde óile, Allah ze amol goitto hoiye hamin gorodde óile, Allah mana goijje de haminottún basodde óile, Allah Rabbul Alamin formadde, hayate toiyaba mani en ekkán zindigi boccíc goríbo, ziyánor maze tuáñttún honó kisimor thencon no táibo. Cántir zindigi. Baáz mufassirin hózorate formadde halali rizukor, mogor Rabbul Alamin hayate toiyabattún murad óilde, akser mufassirin hózorate formadde, ó musolmanor jomaat ól, duniyair maze zodi nek amol gorodde óile, Allah bole cántir ekkán zindigi boccíc goríbo. Cántir ekkán zindigi ki goríbo ze? Boccíc goríbo. Ki amol goríle? Nek amol goríle. Tóile mor muhútaram buzurgú dustó, añára zodi cánti tuair buli hoi, Yuhud Nasara ókkole dóijje de torika ibá dóri, duniyair maze zodi cánti tuaito saidde óile, cánti faiyum né náki no faiyum? No faiyum. Allah Rabbul Alamine formadde, ó musolmanor jomaat ol, إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات, ze musolmanor maiyafua morotfua Allar uore iman anonor baade duniyair maze bála amol goredde óile, Allah duniyair maze cántir zindigi goráibo, goráibo. Duniya yíanottú zonor fore, كانت لهم جنات الفردوس نزلا. Allah Rabbul Alamine duniyair maze zetodin táko, etodin cántir ekkán zibon goríbar hodde, eilla ekkán Rabbul Alamin zindigi boccíc goríbo. Duniya yíanottú zonor fore, ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Allah Rabbul Alamine formadde, duniya yíanottú zonor fore, ahérator maze zaile, Allah bole Jannatul Ferdusor meheman banaibo. Subhanallah. Mor muhútaram buzurg a dustu, duniyair maze thencon sára, duniyair maze cántir ekkán zibon gorí fariba nek amol goríle, ahérator maze zaile Allah Rabbul Alamin kudurotir áte banaiye de tinnán jinis. Hoón jinis ze? Allah Adom alaihissalamoré nizor kudurotir áte banaiye. Dui lombor maze Rabbul Alamin holomoré bole kudurotir áte banaiye. Lohe Mahfuzor maze tokdir leikké de uggwá ki asé? Holom. Holom ibáre hone banaiye? Allah banaiye. Tin lombor maze Rabbul Alaminor kudurotir áte banaiye de Jannatul Ferdus. Subhanallah. Allah Rabbul Alamin formadde, ó musolmanor jomaat ol, tuáñra zodi duniyair maze nek amol goredde óile, fosimor decor maze zai, tuáñrattú cánti tua no foribo. Tuáñra zodi nek amoloré bad di duniyair kuna kuna zai zodi cánti tuadde óile, duniyair maze cánti no faiba, iman araiba. Ki araiba de? Iman araiba de, mor muhútaram buzurg a dustu. Iman dami né náki de aijja duniyai dami? Ke hoó ze? Duniyair maze sobse boro doulot imanor doulot. Kiyór doulot ze? Imanor doulot. Imanor uore táki zodi Allah Rabbul Alamin goitto hoiye de ham goridde óile, ó musolmanor jomaat, duniyair dazi Yurop ólor hañse zai, aññí donottú cánti tua no foribo. Duniyair maze ekmatro cánti dibare diba hoón? Hoón ze? Allah. Allah Rabbul Alamin hádise kudusi formadde, "أنا مالك الملوك." Allah formadde, "Añí duniyar baccá." Duniyar máze zedún powerful baccá ókkol asé, super power raza ókkol asé, "وملك الملوك." Allah formadde, "Bekkúnor baccá añí." Duniyar baccá hon? "ولله ملك السماوات والأرض." Zominor uore hókumot hár sole de? Allar. Asmanor uore hókumot hár? Rait soler de hár hókum loi? Allar hókum loi. Allah formadde, "Ó musolmanor jamaat, أنا مالك الملوك، وملك الملوك، وقلوب الملوك في يدي." Allah Rabbul Alamine formadde, duniyar máze zedún baccá ókkol asé, powerful baccá ókkol asé, Allah formadde, ítarar kolofor sabi Allah Rabbul Alaminor kudurotir átot. Subhanallah. Allar átot zodi sabi óiye de óile, Allattú zen mone hoó en gorí fare né no fare? Keén hoó ze? Aijja añár muhtaram buzurg wa dusto, duniyar máze Rabbul Alamin, "قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء." Allah Rabbul Alamine formadde, "Ó musolmanor jamaat ókkol, añí hon huda hoi faro né? Duniyar máze zedún baccá ókkol asé, añáttu zare mone hoó tare baccá banai fari. Añáttu zare mone hoó tare añí baccáttu lamai bezzoti gorí fari." Allah fare né no fare ze? Mor muhtaram buzurg wa dusto, aijja añár Allah buli ICC court or máze bisar soler né no soler? Insaf soler né no soler? Cunani soler né no soler? Ó musolmanor jamaat, zune añáralla buli kuti kuti tiañ hóros gorí, million million tiañ hóros gorí, zun añárar báiyo no, zune añárare no deké, zun añáre no dekí, aijja añára zulum hái de tolla, añárar fokke ói zun insaf sar. Aijja añí oddon ottún Allar hañsé fuañitta uçí, unolla dua gorá no foitto né hoó zai? Keén hoó ze? Allah Rabbul Alamin kolofor sabi añár átot. Ítara añáralla ham gorér. Añára zodi fuañitta uçí, Allattú dua gorí de óile, "Ó Rabbul Alamin, tottú hono cizor muckil nái. Allah, duniyar máze zedún bisar goróya asé, ó Allah, unor kolofor sabi tor átot. Ó Allah, añára hudú mozlum, añáráttu gór nái, bari nái. Allah, zaibolla hono mikká rasta nái. Añárar amolor uzu no sai. Ó Allah, insaf sala de insaf fanat añárare zitai de buli ói." Añára zodi fuañitta uçí dua gorí de óile, Allah kolofore musuri di fare né no fare? Fare ne no fare ze? Allah formadde, "Wa qulubul muluki fi yadi." Ó musolmanor jamaat ókkol, duniyar máze zedún powerful baccá ókkol asé, kómota ola, bitu ola, ze Cínaye añárar ikká no mater, ze Raci añárar ikká no mater, ó musolmanor jamaat, añára zodi bekkún mili fañs wokto nomaz fori zodi Allar hañsé foriyad gorí de óile, Allah formadde, "Ud'uni astajib lakum." Ó musolmanor jamaat ókkol, tuáñra añár hañsé dua goró, añí tuáñrar duare kobul goríbolla toiyar así. Subhanallah. Ya mor muhútaram buzurgú dustó, ítara añáralla insaf sar. Añára zodi Allar hañsé dua gorí de óile, insaf goróyar kolofore Allah musuri, añárare jenosaid óiye de yián Allah faisala gorí di fare né no fare? Keén hoó ze? Mor muhútaram buzurgú dustó, Allah honnúa só, Ferun sinó né ze? Ferunor nam no fúne dé, eén honóggua manúic asé né? Ferun hoó de ibá ekka ekka zalem né, dhoóñr zalem né, cóñço zalem? Keén hoó ze? Ana rabbukumul aala. Ettór zalem de ibá, no? Ferun. Mor muhútaram buzurgú dustó, ze Boni Israil buli hoór, Musa alaihissalamor koum, Boni Israile eén zulum goijjé, eén zulum goijjé dé. Mor muhútaram buzurgú dustó, maiyafuaindóre báñdi banai rakíto, morotfuaindóre kuli gorai gorai rakíto. Allah Rabbul Alamin e Ferunor dase zulumoré bordac gorí no fari, Allah Rabbul Alamin Ferunore hótom gorí daháiye né no daháiye? Ferune Boni Israile zettór mazé beci zulum gorér, Allah eto boro pawar ola de, cókti ola de. Ferune bóle eddin ratiya gúm giyé dé, cópnot deké dé, Boni Israilor eçuggúa af uçí, af ibá Ferunor ikká aiyóre, Ferunor górot góler goi dé, éilla ekkán cópnot dekké, subhánallah. Honó maincé zudi gúmor mazé cáp dekké dé óile bóle, morotfua óibo dé yíanor ekkán lokkón, alamot, lakna. Ki dekké dé óile ze? Cáp dekké dé ibá dase beci ajib uccán, dhor lage dé ílla cáp. Ferune faduriyól, zadugoról beggún mataiye, matai baade hoódde, ó faduriyól, aziya ratiya ekkán aññí cópnot dekkí, yíanor tabir ki de yían tuáñrattú boyan gorá foribó. Eén hoiyére ítara beggúne dase tabiror kitab meli gáñçi saádde, ítara bóle faiyé dé. Ferunore hoódde, ó Ferun, tui ze Boni Israilore zulum gorí gorí aiyór, Boni Israilor mazé eén uggúa morotfua uçíbo, ze fuaibáye tui Ferunor baccaí harí loi duniyair mazé fuaibá hókumot goríbo, tui Ferunore duniyaittún hótom gorí daháibo. Ferune hoódde cómbob no. Eén hoi mor muhútaram buzurgú dustó, Boni Israilor mazé zedún